Kaf televizhiine dhaabbachinoot, kaf televizhiine goorooch biqannayit, haanenoon yecha giddet, haanenoon yaabe, Mirret Maamiyago Giddimtaane, tusho ciirooch beddaana, kallaame gooro. Haaneno oanno beshemmonam, kafi guude bilxiginne paarti koore kexon, 2016 maarenatti, guttinne guude nayina ochi injoon geddite, Mirret Abbiraanich, daakko beete. Bilxiginne paarti shoween yaabo bikottito ehach, paarti kociyon wochi kuphiye gawaato, paarti faayinaansoon kuphiyo, nayina ochi qihon teknolojin gaachona, agate tiqqo, ahaguroona, showee daqqona bekkebeet, hinneena on shafebeet harichiyon nayina och imona, politike iqqon boono uumiyemmoch tuni tegettete. Ebichi xephona, kafi guudo Boongi katamoch danebet, taate shuunech paarti nayina o, awudde barbare gattena ona qoodiyona, ihaatiyon gedditete. Ihaatiyoch andi beddaha gawaateet shuunena ochi riporto giddetem. No guudoch beet aaco showona ashi giide gaannena on gaache hinno, yaabechona nayina o qaawem daqqona dego imo qaawihe gettetem. Dambawa beet qihena on yechi hinno, kuphe gore kociyon kuphiyo, nayo biich henon kechi bimona kice daacho gore daacho tunehe gettetem. Daakkono paarti gabo kitaamite bilxiginnon xiishiyo tuno tiitem. Baro ajendon qeci ihaatiyon geddi qayo iriteena one geta riportona malletetina o daggoche danehe. Dabbim goore kaattena on beeggimona dega dabbo gedo andire nayina on hallo, nayina oche TMH na och wocho imo ebiyo beemi aaxxemo shootimmona beemon mashaamito tuniyoch gabiyon tache shuuno qaayummotino gettete. Bichi kaattena owotta paarti kociyon kuphiyona, nayina ochi qoodiyon kuphiyona kice gaddon gamicho ebommono dega dabbo gedo tuno gettete. Konferensona yechet mooshena o daggoche, leemaat turrufaate shuunena on gamicho, ihaatiye gooroch yaabechona nayina ochi kice qoodiyon bekkiyo. Qihe yeshona daache shafron goorecho tuniyo, paarti kocena on kuphiyo, ebommono taatona, paarti shuunena o toomoch shahano tuno qaawihe gettete. Cimmit gurmaashena ochona gawaaton koonjit doyon gamichona, kuphi bishuunona, daachich showaashon halloch hakkimotuno gettete. Qabaab gime Tophiye maccena ochi woraafe doye beero, dojjichinona doye kechi wullenona ibaariyechinoch harichon immite. Qaabi raadiyona televizhiine Boongi gattoche danes qihoch Amaanu'eel Hayili. Gurmaashena ochona koteecho tuniyani doye kotton beqqimmona beet dabe shalligoona digene shappontachoch harchiye ichone gettet. Harchiyoch dane yibbaato geddit Boongi doye kolleeje diineno doono Antene Hayyeli. Gurmaashena ochona koteecho tuniyani doye kotto barbare nabena ona doyane cimmit gurmaashena o doyemmoch mallo hallimmone iton. Andire doye shafre daggoch cimmit gurmaashena ochona koteecho tuniyani doyo biicho tunet gawaatiyechina on kaaca bishuuniyo gatte shuuraaroch konje ichon bekkimmone iton. Gatte shuuraare daggoch gabini digene shappe bekkon malletetino wotta qabaabi gime Tophiye maccena ochi woraafe doye beeroch cimmit gurmaashena ona koteecho tuniyani doye shuuni shaaddiyech doono Asires Adaarin. Xumon bushaashan beton ebommono wohiyamiyona cimmit gurmaashena on doyona ariyeddano oogi gaaccimmone it doono Asiresi. Ebicho taato konjo immi deggibe yaabi bibemon biriton. Giititachena oche gurmaashena ochona koteecho tuniyani doye dege korcena o ikkinnoche shimittinoch beddaha woraafe taatona. Ebommono yiixinnoche 12nne kimoch federaale taatona qannaya shakkiyoch shuune beeto tunemmona ebiyo kuxiyani doye shafro beeyemmoch hakkihe iton. Harchiye qoodiyechina o daggoche pirojekte ibaariyech doono Ayyele Gutami, Shekke guude doye yaabe wulleno doono Mesfin Alemina Kaf guude doye yaabe wulleno doono Teferi Taaddesi boono immit qoytona amommi hinne daggochenona doyo qaawihe ichi gurmaashena ochona koteecho tuniyani doyon kuphiyoch shuunemmo boono tunono biriitete. Bixxi dubbiyo 2016 maarenatti xiqqete baaro diggittinona bibaare moch ceene qannon bigedon dubbiye poolise koore kexo aarichite. Dubbiye poolise hajjechinoon inspekter Bizuayyo Geetachi bo biritommon dubbiye ubbe xuggoch danebet aabbawoche baare kexinawoch dubbiyoch danebet poolise nayino dabbon boono gedde mocho shiiche qanno giito tunun gattichi kaameelona shuuraarebet macce kuxinawo boono toommocho dabbon gedona tirafike pooliseno qannitino tunon biritine. Baaro bi baarebeet gooroch macco diggittine kuxino gaoch tununa boono kitaamiton quyewo qaayemmo tunon shalligichit inspektereno macco qeddi baare ashenoon biiciini gaata diggittine kuxinoch qiho shakkiyona biiwaaremmo shalligichichi kittine gibene dabbechinoch ubba gallame xiqqete baaro tunemmocho boo gallame qaate wochon beshitone Inspekter Bizuayyehu Geetachi. Tiiqqete baarona yeshitona hallebet elektiriike haybena'on kettiyoch macco meqqeqo gedo qaamot non Tophiye elektiriike gaaco shalligichite. Kittine gibene dabbechino baaron gauchona ikke elektiriike beshe gommina'on yechi qayona bekkebet irtenon beegato qoppechinoch qiho imona shaggem elektiriike irtena'on macco biqellon quyona baaro bi baare mocho wochon beshite. Daakkono baaro bi baare bet gooroch bekkebet elektiriike gaace irteno beegata yiixo hullo uuchoch kekkona woy katinoch beem gaace immixa'och hamona macco biqi'on bi immemmoch elektiriike gaaco shalligichite. Maachi haanoch no beshemona Israa'eelena Hamaasi andire mashaamoch shaggitete. Gaaza Hamaasi kishoch beheteggeta gibenet balle ashenoch kechasheno dawe atto boonoch bi hammemmoch echon geddibe yagitino tuno arichete. Marshi Seefich daakkobete. Israa'eelna Hamaasna andire mashaamoch shago gette beto tunemona genje gooron gine daggoch yagit eb gutte showena'o andire mashaamoch shagoch hakkitete. Eb mashaamo inditunona gutte showena'ona yecheta ashena'och dawiyatton giddiyoch hakkimo tunone Kwatare birito. Tunabani Israa'eele Semen Gaazi kitamtoch danebet Hamaase yaabon xoobbata bigeto birete. Kwatare biritocha Gaazich danebet Israa'eele showa ashena'och atto shakkiyoch ebommono Filisxeemiya ashena'och ashittine dego giyemmoch tuni mashaamo tunone getteto. Kwatare ooge abechino boo biriyochena attona showa ashittine degenawo hanachin koti Doohi katemoche xaaniyona Gaazich shaggemmone gettete. Gaazicha Hamaase kishoch yeche beet 100ch beddim Israa'eele showa ashena'och atto shaggemmoch boono xibeenawo eche beyago shalligemmona Hamaase guubo Israa'eele danon beshona 1200 ashenawon wuxoona 240 ashenawon yechi bidaamona kottet gutte showenawochi gino keejje agenenawon haddite. Ebiyesha hammit Israa'eele showa ashenawo daggoche ikka keejje kishon yecheta ashenawo dawiyatton qaawimnawo tunone getteto. Beshet shash kebagenoch Kwatare mashamiyona shirteqemoch ginon neexecha Israa'eele Gaazi tommoch dammabet shaddon kuppiya dabbitan. Hamaasna yaabebet Gaazi iwe ministero kichit qihona Israa'eele Gaazi shakkit haybona gamini haddech yaaphona ashikashe tommoch shaggit miixo gamno tunemmona Filisxeeme ga'ona 24000ye dambe ashikasho aalleto tuno getteto tunemmona eb qitet ashi daggoche 10000ye dambenawo nallefenawo tuno birete. Maachen shaahi bi nuuchech keri phiron daamoch phire shiilloch giiti Hinde shijjero yechete. Gurmaasho genni shashoona biqeddon shaddoona bi noonocho lipistigo huutona phire shiilloch gimo gettete. Selemoon Tesemich daakkobete. Hinde showoch Ferad gettebet yuniversitich iwe qoppechina'och ichebet phiron daamoch giit gurmaashochi tahoona bi ubbe qeddo phuuqe motoonone. Ingirezsin gettebet 26 nati gurmaasho genni qamison tahe bi kishoch genni ambaaron geddi genni borson yechi bi noonocho lipistikon hutona phiron bi daammen bi nuuchechi Paramich Kwar shigona shuunet ariche kaardon yechite. Bi yechit qiheenaw ubba phire aadoch bi giyaachemmoch bin neechimminawtoonone. Bi nuuche shaashaw denati Paramich Kwari phiron bi daaman beetoye aaf bi giijjit guichoona yeshiyoona bi giijjit qeddoona phiroch kotet Kwaarichi qeddo tate tune qayona bi shalligo habbite. Dawshech Angireez Singi imma Kwaar taane getona bi ashaare phiroona xiishoch bi herechiyahan dawshe toommoch bibemmo arichete. Phiron immi toommoch danebet yuniversiti dojjechina'o dawshech Ingireezin phire shiilloche kichoona boono duppitaana pooliso barbare hukkena'ona taggoch shere toommoch heechito tuno getteete. Bi nuuche ebe aaf phiron daamma bi dihoona bi shunechochi gommona phiron beshoch herechetane getteet Paramich Kwaari shaahe taggo bin quye beete getteene bito. Shunnecho shaahe phiron daamo shunni malleto tuniyanoon hukkone it pooliso bi kitaamite macco shaahe hukkoche bi qellon bi quyemmoch wochon beshite getona qihon kichito alayinne. Shuchet no televizhiine dabbechinot goore haaneno boshin shaahiyete. Haanenoon yaababe Mihret Maammi, yago geddet bareno qanneenoon tokki. Gallaame gooro.